Къардашларым, гетген жумагюн эсгере туруп закатны, ислам динни борчундан бирисин эсгере туруп, къардашларым, закатны чыгъармагъан заманда болагъан такъсырларгъа, акъубагъа, гюнагьны гьакъында, шу ердеги азаплыгъа, шу ерге етишип токътагъан эдик. Закатны гьакъында гертиден де кёп соравлар болду. Соравлар болду. Неге тюгюл эсе, адамлар алда йимик тюгюл. Закатны чыгъарма сюе, интересоваться эте шу тема булан. Сонг да, алда мунда закатны кёп чыгъарып юрюп тургъан адамлар бар. Гюнагьларындан Аллагь гечсин, гечинген Къасым агъа йимик, сонг Гьажимурат йимик, сонг дагъы да, дагъы да бар, къардашларым, шулай чыгъарып, олар закатны не ерлеге бермеге тарыкъ деп, гьайын этип, алдан берли юрютген адамлар да бар. Олар мени касбумдан закат чыгъамы экен деп, шу масъаланы билген заманда гелип-гелип сорагъанлар да болду, телефондан сорагъанлар да болду, къардашларым. Шу англата, олар халкъ шу тема булан бираз дагъы машгъул болма сюе, оьзю гюнагьдан къачма сюе, борчун кютмеге сюегенни, Аллагь рази болсун, я Аллагь. Шугъар гёре, къардашларым, къысгъача бир дагъы керен де шу такъсырларына, болагъан такъсырларына чыкъгъынчагъа, не затдан, бары да затдан закат чыгъарылмай чы. Мисал учун, адам будун болуп ишлей, имам болуп ишлей, таксовать эте, башгъа ишлени юрюте, гьар бир ишден закат чыгъамы экен? Дагъы чыкъмай. Къысгъача шуну англатайым башлап, шу гьадислеге етишгинчеге, дагъы не затлардан чыгъарыла, не касбулардан чыгъарыла. Беш касбу бар, закат чыгъарыла. Беш касбу. Шолардан эсгердик биз маллар. Гьайван мал сакълай буса адам, 40 малдан бир мал закатгъа чыгъа. 121-ге етишген заманда, 1 йыл битди буса, шо малларынга эки мал закатгъа чыгъа. 201 болду буса санаву, 1 йыл да битди буса, шо санавгъа уьч мал закатгъа чыгъа. 400-ге етишди буса маллары, шондан дёрт мал закатгъа чыгъа, сонг гьар 100-ге бирер мал къошулуп юрюй, 500 бар буса, беш чыгъа, 600 бар буса, алты чыгъа, 1000 бар буса, 10 чыгъа, 2000 бар буса, 20 чыгъа, 3000 бар буса, 30 чыгъа. Шулай юрюле малланыки. Къара тувар, къара туварлардан, къардашларым, къара тувар деп айтабыз биз, закат чыгъарылагъан оьзлеге, одур гьайванлар, сыйырлар, таналар, гамишлер де гире огъар, атлар гирмей огъар. Муна шулардан да закат чыгъарыла. Гьар 30 гьайвандан, 1 йыл битди буса, шону сен сакълап, 30 гьайванны, дагъы шондан 1 йыл битген тана закатгъа чыгъажакъ. Амма шону санаву 40-гъа етишди буса, шондан 2 йыл битген хонежин чыгъажакъ. Ва шу санавгъа гёре урушдурсанг болуп къала. Гьар 30-дан 1 йыл битген тана, гьар 40-дан 2 йыл битген хонежин. Мисал учун, 60 бар буса, 2 йыл битген таналардан эки чыгъа. 70 бар буса, йыл битген тана ва 2 йыл битген хонежин. Дагъы 80 бар буса, 2 йыл битген хонежинлерден эки. Муна шулай къыйышдырып къоюп боламыз шу закатны гьайванлагъа бакъгъан якъда. Чачыв ашлыкълардан, будай болуп, гьабижей болуп, арпа болуп, сонг ниха болуп, артгъа сакълап болагъан шулай ашлыкълардан, къардашларым, 10 пайдан бир пай чыгъа. Бу чыкъмагъа башлай, эгер де биз чачгъан затны килолары 720 килогъа етишди буса. Шугъар чачдым мен ашлыкъны, шу 720 килогъа етишмеди буса, шундан бир зат да чыкъмай къала. Неге тюгюл, закат чыгъагъан санавгъа етишмеген мен чачгъан ашлыгъым, алгъан ашлыгъым. 720-гъа етишди буса, шондан 10 пайдан бир пай чыгъа. О да болуп токътай 72 кило. Къысгъача ашлыкъдан билмеге тынч къайдасы, къардашларым, будур: гьар бир тонндан 100 кило. 10 пайдан бир пай. Гьар 10 тонндан, гьар 10 пайдан бир пай чыгъа. Гьар бир тонндан 100 кило. Мисал учун, адамны 10 тону бар буса, 1 тон. 100 тону бар буса, 10 тон. 10 пайдан бир пай. Ашлыкъгъа бакъгъан якъ. Шо йимик закат чыгъа емишлерден. Емишлерден, хурмадан да ва кишмишден де. Бизде бу къолланмайгъан деп айтмай къойгъан эдим, тек сорайгъанлар бар. Шу да 10 пайдан бир пай болуп токътай. 720 кило бар буса адамны кишмиши яда хурмасы, шондан 10 пайдан бир пай чыгъа. Къачан чыгъа о? Шо къатгъан заманда. Мисал учун, ашлыкъдан къачан чыкъма башлай? Орагъан гюнюнде. Орагъан гюнюнде. Агьа, шунда ашлыкъ болду. Агьа, язбашда, мисал учун, будай чачгъансан. Будай чачгъандокъ чыгъамы экен дагъы? Бош боламы? Болмай. Ондан гелегени сагъа белгисиз. Къатды буса ашлыкъ, къатды буса, мисал учун, яда емиш бет берди буса, агьа, шундан, шуну запаскада сакълап болагъан кюйде, шундан хурма болажакъ деп айта. Яшыл заманындан окъ чыгъып къалмай, яда аз гъына бюртюк бола турагъандан окъ чыгъып къалмай, арпадан, будайдан, башгъа затдан. Агьа, шундан къатып уже, агьа, уборка этмеге болажакъ шундан, шундан ашлыкъ да болажакъ деген заманында. Шо заманда шону борч болмакълыгъы башлана, шону чалагъан гюн, орагъан гюнюнде чыгъарып берип къоймакъ, муна шу борчгъа гире токътай, къардашларым, ашлыкъгъа бакъгъан якъда. Алтын гюмюшден де 80 граммдан, биз айтдыкъ, 80 граммгъа етишсе мени алтыным, шону мен сакълагъан бусам, 80 грамм алтынны бир йылны узагъында хазна этип, байлыкъ орнунда сакълагъан бусам, къатын гишини безенчиклери, булай къолуна, къулагъына тагъагъан гьалкъалары болуп, яда башгъа, билезиклери, бютезиклери болуп, себи болуп, булар огъар гирмей, эгер де къатын гиши шону безенмакъ учун тагъа буса. Нечакъы бар буса да чыкъмай, къатын гишини безенмакълыгъындан чыкъмай о, къатын гиши оьзю къоллайгъанларындан. Къолламай буса, эгер де байлыкъ орнуна салгъан буса, шондан да чыгъа. Къолламай буса, байлыкъ орнуна салгъан буса, яда эр гиши нечакъы къатын гишини юзюклерин алып салгъан алтын, яда буса гюмюшню топлап салгъан буса, шондан да чыгъа. Эгер де шо 80 грамм бар буса, 80 граммгъа етишген буса, ва йыл да битди буса, шондан чыгъа 40-нчы пайы, о болуп токътай 2 грамм. Ай, 100 граммдан 2 грамм ярым чыгъажакъ алтындан. Гюмюшнюкюн 560 граммдан болуп токътай, 560 граммдан чыгъарылажакъ, шондан да 40 пайдан бир пайы чыгъарылажакъ, къардашларым, гюмюшнюкюнден. Гьали бизге гелеген ери, лап да шу бир авруп турагъан ери, биз оьзюнден бираз баш алып болмайгъан ери, къардашларым, савдюгер маллардыр. Мен эгер де савдюгер этдим буса, къысгъача шулай башыгъызны толтурмай англатма къарайым шуну. Мен савдюгер этем бусам, ва йылны ахырында мен этген савдюгеримни огъар-бугъар, о якъгъа да харжлагъан заманда тюкенимни ревизия этип къарайман. Яда буса базарда этген сатывумну ревизия этип къарайман. Йылны ахырында бу сагьатгъы мени алгъан товарым, мисал учун, мен базарда сатаман гёйлек, шу уьстюме гийген гёйлеклер сатагъан адамман мен. Агьа, 200 минг манатгъа мени гёйлегим де бар, агьа, 300 минг манат акъчам да бар, жыйылгъан, йылны ахыры болду бусурманча, агьа, 500 минг манат акъчам бар экен мени. Яда 1 миллион акъчам бар экен, товарны да, затын да къошгъан заманда, бу хайырны да къошгъан заманда. Хайыр тюгюл, акъчаны да къошгъан заманда сатылгъан. Янгыз хайырдан чыгъарылмай. Акъчаны да шу савдюгерге де къоллагъан, 500 минг манат акъча да бар, 500 минг манат товарым да бар. Агьа, 80 грамм алтынына шо етишди буса, яда 560 грамм гюмюшге етишди буса шону багьасы, шо заманда шондан мен закатны чыгъармагъа борчлуман. 80 грамм алтынны, мен гетген насигьатда эсгерген эдим, 5952 манат бола 1 грамм алтын дюр эди 9-унда, 1-нчи сентябрда. Шо болуп токътай эди 476 минг манат акъча. Къысгъача айтгъан заманда адамны будур алтындан оьлчесенг. Амма гюмюш булан оьлчесенг, къардашларым, шо 50 минг манат акъчагъа гьаран етишип къала. А биз нечик оьлчейик деген соравгъа жавап, мисал учун, мен савдюгер этемен. Агьа, меники не булан оьлчеме тарыкъман мен? Гюмюш булан оьлчесем, мен чыгъарма борчлуман. Алтын булан оьлчесем, етишмей, чыгъармай къойма боламан, къачып къоюп боламан закатдан дей бусанг, ола шону, эгер де алтынгъа алынгъан зат буса, именно шо алтын булан оьлчемеге тарыкъ шону. Мисал учун, динар берип алгъан буса, алтын акъча берип алгъан буса, алтын булан багьалама тарыкъ, гюмюш булан алгъан буса, гюмюш булан багьалама тарыкъ. Бизде шу эки де, бу сагьатгъы не гюмюш акъча, не алтын акъча юрюлмейгенге гёре, ихтияр сенде, къардашым. Амма, амма биз бусурманларда болгъангъа гёре, булай да иннемегенде де садагъа да этегенге гёре биз, садагъа да этегенге гёре, шу гюмюшден лап азындан тутсакъ, то есть мени 50 минг манат акъчам бар буса, йылны ахырына савдюгерчилерде болсам, шондан 40-нчы пайын, яни 50 минг манатдан 1250 манат акъчаны закатгъа чыгъарсам, яхшы болажакъ. Неге тюгюл эсе, янгыз алтын деп айтып къоймагъан чы дагъы. Закатны чыгъарыгъыз гюмюш булан багьалап деп де айтды. Шону булан таза болурсан, дагъысы болмаса, борч болмагъа да болса, Аллагь учун садагъа болуп къалажакъ. Как минимум шу ишде. О себепли, къардашларым, шу савдюгер булан болагъан адамлар, савдюгер баракатлы касбу, Пайхаммар алайгьиссаламдан башлап, сыйлы элчилерден, пайхаммарлардан гелген касбу, амма шо савдюгерни юрютеген адам, къардашларым, шо закатны чыгъармагъа тарыкъ, шону билмеге тарыкъ, борч этеген. Шундан къайры да, шундан къайры да, мени йыллангъан алтыным, гюмюшюм, мисал учун, сонг евролар сакълай гьали, долларлар сакълай кирдигилер, олар гомар акъча деп адам оьзюню яхшысына, яманына, яда буса бир къыйынлы гюнюме, авруп къалсам ким биле, бир зат болуп къалса ким биле деп сакълап къоягъан акъчасы бола. Шо акъчаларыбызда бизин, эгер де етишген буса, алтынман оьлчесек биз 80 граммны багьасына, демек, 500 минг манатлагъа ювукъ етишген буса, 450-ни де, 500-ню де арасында мени акъчам бар буса, яхшы-ямангъа сакълап къойгъан, яда шо къадар деги долларларым бар буса, яда евроларым бар буса, яда гомарлыкъ акъчам бар буса, яда яхшы-ямангъа деп сакълап къойгъан акъчам бар буса, яда буса гюмюшман уруш сюрген заманда 50 минг манат акъчам бар буса, йылны боюнда шо да аз болмай турду буса, шо санавдан, шо заманда да бизге закатны чыгъармагъа борч бола, къардашлар. Шуну шулай этип юрюсек, лап тюбюнден, гюмюшден алып юрюсек чи, лап асылдыр. Ола алтындан юрютемен мен деп айтып айтагъан адамгъа да мен сёйлемеге болмайман. Неге тюгюл эсе, алтын да эсгерилген, гюмюш де эсгерилген. Тек бу буса оланы разницасы бар. Тек алтынгъа да етишген заманда закатланы чыгъармаса болагъангъа, муна гьали айтылынажакъ. Оьзюню иши, оьзюню юрютеген савдюгери яда жыйылгъан акъчасы шо багьагъа да етишип, ва йыл битген заманына шо закатын да чыгъармайгъанланы гьакъындан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде шулай эсгере, къардашлар: «من ملك نصابا ولم يزكه جاء يوم القيامة في صفة ثعبان عيناه تتقدان نارا وأسنانه من حديد». Ким, деп айта, оьзюню акъчасы шо закат чыгъармагъа герекли яда малы шо къадаргъа да етишип, къыямат гюн шо оьзюню закатын да чыгъармагъан буса шо адам, къыямат гюн оьзюню шо закаты гележек, деп айта, оьзюню малы гележек, деп айта. Сыпаты шо, не, оьзюню чыгъарма герек закатыны, малыны сыпаты йыланны сыпатында болажакъ, деп айта. Оьзюню шо чыгъарылмай къалгъан закаты, малы йыланны сыпатында гележек, эки де гёзю от болуп яллайгъан кюйде, деп айта. Тишлери шо малны болажакъ, деп айта, оьзюню малыны, закат чыгъарылмайгъан малыны тишлери болажакъ темирден. فيجري خلف مانع الزكاة, закатны гери урагъан адамны артындан юрюжек, деп айта, шо мал, закаты оьзюню. فيقول له أعطني يمينك البخيلة. Шо закат мал айтажакъ, деп айта, оьзю чыгъарылмагъан: «Бер гьали магъа шо сени къызгъанч онг къолунгну». Закатны, садагъаны, яхшы затны этемисек биз, не къол булан этебиз? Онг къол булан этебиз, онг къол булан беребиз. «Бер гьали шо онг къолунгну, къызгъанч, магъа», — деп айтажакъ. «حتى أقطعها, гьатта мен шону гесип юлкъуп алар йимик», — деп айтып айтажакъ. Йыланны суратына гирип шо закаты да, деп айта, чыгъарылмагъан. فيهرب مانع الزكاة فيقول له وأين المهرب من الذنوب؟ Шу заманда шу закатны бермей турагъан адам магьшарны авлагъында къачма башлар деп айта. Ол закат, артындан чыгъарылмай къалгъан закат, йылан суратда гелеген огъар айтар деп айта: «Гьали чи булай къачып къутулма айланасан, гюнагьлардан есинг алдына баргъан заманда къайда къачып къутулуп болурсан сен?» — деп айтып айтар. فيلحقه ويقطع يمينه بأسنانه, темир тишлери булан юлкъуп алыр деп айта онг къолун, ва ютар деп айта, сонг шо онг къолу къайтарып ерине гелир деп айта, бир зат да болмагъандай. ثم لا يبرح يأكل يده ويقطعها, юлкъуп ала туруп шо онг къолун. Сонг Аллагьны алдына гелип, оьзю токътагъынчагъа къатиллей тура туруп, магьшарны авлагъы эшитер йимик, нечакъы миллионлар булан халкъ бар буса, шончакъы да шолай авуртагъан тавушундан эки де къолу юлкъма башлагъан заманда шо закат бермеген адамны, Аллагьны алдында токътар деп айта, эки де къолу юлкъунгъан кюйде деп айта. فيحاسبه حسابا شديدا, гючлю, къатты, къоркъунч береген кюйде гьисап булан гьисап этилинер огъар деп айта. Сонг огъар буйрукъ этилинер: «Муну жагьаннемге гьайдагъыз», — деп айта. فيقول: «من أنت؟» Я, бу мени артымдан тюшюп къалгъан бу йылан, оьзюню гёзлери от булан ярылып береген, оьзюню тишлери темирден болгъан, не такъсырсан, не затсан, къайдан гелгенсен? Не учун тюшгенсен мени уьстюме? — деп айтып айтар дей. فيقول: «أنا مالك الذي بخلت بزكاتي». Мен сени шо малынгман, дюньяда Аллагь сагъа берген. Алай малынгман, оьзюню чыгъармагъа сен къызгъанчлыкъ этген. صرت عدوك اليوم فأنا أعذبك إلى الأبد إلى أن يغفر الله عنك ويسامحك الفقراء. Бугюн мен сагъа душман болдум. Сени огъунда, сен дюньяда турагъан заманда закатны чыгъармагъангъа гёре. Бугюн мен сени абадил абадгъа гёре азапгъа тутарман Аллагьдан буйрукъ булан, Аллагь сенден гечип къойгъунчагъа, факъирлер де оьзюню малындан сенден гьалал этип къойгъунчагъа», — деп айтып, «فيكبه على رأسه في النار», бёттемейине жагьаннемни ичине шо закатны гери ургъан адамны ташлар деп айта. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «والذي نفسي بيده ما من أحد ملك غنما أو بقرا أو إبلا». Гьеч гиши ёкъдур, оьзю маллар сакълайгъан, гьайванлар сакълайгъан, тюелер сакълайгъан ва оьзю шону закатын да чыгъармай къойду буса, «إلا جاءت يوم القيامة أقوى ما كانت في دار الدنيا». Оьзюню шо чыгъарылмай къалгъан закаты тангала къыямат гюн гелип тюгюл эсе оьзюню уьстюнде, дюньяда лап асили, арив, семизи, къувватлысы нечик эди буса, оьзюню бойнунда шону, ай, оьзюню мюйюзлери болур деп айта, жагьаннемни отундан этилинген шону булан сузар йимик. Туякълары булан шо закатны есисин чыгъармай къойгъан адамны туякълары булан таптар деп айта, гьатта къурсагъын яргъынчагъа, аркъасын да сындырып къойгъунчагъа деп айта. وهو يستغيث فلا يغاث. Нечакъы бола буса да кёмек излеп эки янындан тилер деп айта. Гёзю къарар деп айта, шо закатны бермейген адам эки янындан оьзюне кёмек болмасмы экен деп айтып берип, гьеч оьзюне кёмек этегенни тапмас. ثم تصير سباعا وذئابا تعاقبه في النار. Сонг борулагъа, къыр жанлагъа айланып, оьзю шо дюньяда аявлап, пакъырны пайын бермеген закаты жагьаннемни ичинде оьзюне азап берилеген къыр жанлагъа айландырар Аллагьу Таала деп айта. Гёресиз, къардашларым, шу бир гьадис де бизге таманлыкъ этди, бютюнлюк этди. Къоркъунч янындан алгъан заманда шо закат булан оьзюню малы, иши, касбусу, сакълагъан акъчасы, бокъчасы, яхшы заманына къойгъан акъчалары, эгер де закатгъа етишди буса, гиши шону чыгъармай къойгъан заманда болагъан такъсыры тангала къыямат гюн болгъан заманда, къардашлар. وقال بعض السادات: كنت في شبابي جاهلا أمنع الزكاة. Жагьил заманымда, деп айта бир адам, хабарлай, мен закатны гери урагъан адам эдим деп айта. Мени малларым бар эди. Малланы закатын чыгъармай эдим деп айта. Бир гюн бир пакъыр гиши гелди деп айта магъа. Оьзюню къантын этди деп айта, чарасызлыгъын айтды деп айта. Шо малларым арасында лап арив къойну, закатгъа чыгъармагъа нечик? Я, бу йыл сама закат чыгъарайым, ярай затмы деп айтып, шо къойлар арасында лап асил къойну шогъар бердим деп айта. Шо гече тюш гёремен дей, бары да шо маллар, мен оьзлени закаты учун чыгъармай тургъан, геле дей, суза дей, бир янымдан къабургъаларымдан таптай дей туякълары булан, мен не эйлеймен дей, гьеч къачып къутулма да болмайман дей, бугъар гьеч кёмекчи де табып болмай тураман деп айта. Лап чарасыз болуп турагъан заманымда къарайман дей, шо пакъыргъа берген мал, мен оьзюню закат этип чыгъаргъан. Шо гелди дей бир вакъти, бир ерден бир кёмек къаравулласа нечик бола? Шо гелди дей, шо биргине бир мен чыгъаргъан мал, лап шоланы арасында бир къувватлысы болуп, менден къуваламагъа, менден гери урмагъа, мени таптама къоймагъа, мени сузма къоймагъа, къоймай айланмагъа деп нечакъы бола буса да гьаракат этди деп айта. Кёмекчи болду, сакълады мени деп айта. Гьатта лап да мен оьзюмден де, менден де озуп, шолар баягъы кёп болгъан заманда, гюч эте турагъан заманда къоркъуп янып къалдым деп айта. Юрегим уьзюлюп къалды деп айта къоркъмакълыкъдан. Мен айтдым: «Эй, валлагьи, мен бу тюшню Аллагьу Таала магъа неге, не гьакъ гёрсетмеди? Шо мен закат чыгъаргъан малымны артындан дагъы да кёп ёлдашлар этермен мен. Ай, Аллагь учун, Аллагьу Таала борч этип берген закатларымны гьалиден сонг сама алдагъыларымдан тёлеп чыгъарарман», — деп айтып берип, алдагъыларына къошуп, шо малларымны уьч пайдан эки пайын Аллагь учун, закаты неси деп къарамай, Аллагь учун садагъа этдим деп айта. Артыкъ къылып, алдагъы излерин де къошуп. Нечакъы бола буса да, шондан сонг мен сакълагъан малымны пайдасын, хайырын Аллагь ёлунда баракатын гёрдюм деп айта. Сыйлы къардашларым, закат чыгъарып отургъан адам ёкъ. Закат, китапларда эсгерилеген зат, закатны маъналарындан бириси, кёп маъналары бар. Закат артдыра, малны артдыра деп айта. Закатны бирдагъы маънасы, закат тазалай деп айта. Закатны бирдагъы маънасы, закат сакълай, сени къалгъан малынгны сакълай. Адамны бир авруву бар буса, заманында шону тырнагъында болуп, башгъа ерде болуп, ай, лечение этип, шогъар дарман этип, гьайын этсенг, болмаса шо ерин тайдырып къойсанг, къалгъан къаркъарангны шо ерини таймакълыгъы именно нечик сакълаймысан, мисал учун, гангрена аврув болуп, башгъа аврувлар болуп, шо йимик закатны чыгъаргъан заманда, къардашларым, шо закатны къалгъан малны шо закат сакълайдыр деп айта. О саялы, къардашларым, китапларда эсгериле: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Равзул Фаихда айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: مكتوب على باب الجنة أنت حرام على البخيل ومانع الزكاة والديوث. Женнетни къапусуна язылгъандыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: сен гьарамсан, ай, сен, сагъа гирмек гьарам деп, къызгъанч адамгъа да, закатны гери ургъан адамгъа да, закатын бермейген тийишли адамлагъа, даюс адамгъа да сен гьарамсан деп айтып, язылгъандыр женнетни къапусуна деп айта. قيل يا رسول الله وما الديوث, даюс кимдир деп айтгъан заманда, оьзюню агьлюсю, къатыны, къызлары яман юрюйгенни де билип, шону алдын алмайгъан адамгъа даюс деп айтадыр. Шо даюсгъа да, закатын бермейген, садагъасын чыгъармайгъан адамгъа да сен женнет гьарамсан деп айтып, женнетни къапусуна язылгъандыр деп айта. О саялы, къардашларым, закатны чыгъармайгъан адам не учун чыгъармай? Къызгъанчлыкъдан. Неге? Малны оьзюгер къойма сюе. Шо 40-нчы пайны, 39 пайдан не оьзюгер къоюп, бир пайын чыгъарып болагъан ерде де, шо 40-нчы пайны да чыгъармагъа къызгъана. Ашлыкълардан 10-нчу пайны чыгъармагъа да къызгъана. Неге? Мал оьзюгер къалсын, байлыкъ къалсын деп. Малда, байлыкъда, бар да яхшылыкъ да жыйылгъан женнетни шолай адамгъа гьарам этгенмен деп айта. Бар да малда, байлыкъда, баракатда, яхшылыкъда, юрек сюйген затда, юрекге гелген, гёзге гелген, гёз булан гёрген затда бар да яхшылыкълар женнетге жыйылгъан. Буланы заманында берип, пакъырны да сююндюрюп, тийишли адамлагъа да закатны да берип, къардашларым, шо сыйлы болгъан женнетге гирсек яхшы тюгюлмю дагъы, Аллагьны борчун да кютюп? Озокъда, яхшы. Гьакъыл гелип ойлашагъан адам. Шону йимик, къардашларым, закатны чыгъаргъан заманда, шу ерде къояйым шуну, закатны, шу да англашылгъандыр, нечик уллу такъсыры болагъанны закатны чыгъармай къойса. Закатны кимге бермеге ярай? Шу ерине гелейик, къардашларым. Кимлеге бермеге герек закатны? Гьар бир оьтюп барагъан адамгъа чыгъарып, оьзюню къабакъ алдында уьлешип къойса, закат боламы? Болмай. Агьа, межитге берип къойса, закат боламы? Болмай. Межит ишлетсе, закат боламы? Яда кёпюрлер къурса, закат боламы? Болмай. Бары да булар яхшы затлар, зувап ишлер, садагъа затлар, амма закатны орнун тутмай. Закатгъа биринчи мен ният этдим, мени оьзюмню юрютюп турагъан савдюгерими, яда буса сакълап турагъан малымы, яда гьайванымы, закатын чыгъармагъа фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп ният герек биринчиси этмеге. Экинчиси, закатны Аллагьу Таала эсгерген сегиз де тайпа адамлагъа уьлешмеге тарыкъ. Сегиз де тайпа адамлар. Кимлердир о сегиз де тайпа адамлар, Аллагьу Таала оьзлени эсгерген? Олардыр, къардашларым, биринчиси факъырлар. Факъыр деп айта, факъыр деп айта. Факъыр деп айта. Оьзюню агьлюсю бар, оьзю бар, агьлюсю бар. Ишлей яда иши ёкъ. Ишлеме сюе, иши ёкъ. Тек оьзюню агьлюсюне герек харжламагъа 10 манат акъча, айгъа 10 000 манат акъча, оьзю 2000, 3000 тюгюл къазанмай. Муна шогъар айта факъыр деп. Мискинлер кимлердир? Мискинлердир, къардашларым, оьзюню ожагъын сакъламакъ учун 10 000 манат акъча гете бугъар айгъа. Муну касбусу ёкъ, яда касбусу бар, 6000, 7000, 8000-ни къазана, бу да етишмей ожакъны сакъламагъа. Бугъар айта факъыр, мискинлер. Муна закатны бермеге тарыкъ. Факъырлагъа бир, биринчи ерде токътагъан, мискинлер эки, сонг закатны бермеге тарыкъ, къардашларым. Орусдан бусурман болгъан адамгъа бермеге ярай закатны. Неге тюгюл, юреги лавлап турагъан адам. Агьа, бизин динде булай затлар яхшы дей. Агьа, бу бусурманланыки булай деп айтып, лавлап турагъан адамны да юреги токъташсын учун, магьали, бусурман къардашым, магьали, деп кёмеклешип, шону бир бола чы, материальный поддержка деп айта огъар. Акъча булан, яда малынг булан, агьа, къара, бусурманлар булай ташлап къоймай экен чи. Я, тартып ала экен чи тапталып турагъан адамны, болмай адамны, къол узата экен чи бусурманлар деп, шо орусдан болсун, жугьутдан болсун, башгъа динлерден бусурман болгъан адамгъа да шогъар да закат бермеге тийишли, къардашлар. Оьз-оьзюню сатып алмагъа деп дыгъар этген къулгъа да. Гьали ёкъ. Сонг закатны оьзюню именно ишлерин юрютеген адамлары болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде. Бара, агьа, муну мунча къойлары бар, бир нечик айтайым, бир гьалиги заманда министерство культуры дей, министерство спорта дей. Шолай именно закатгъа къарайгъан бусурманланы шолай бир, оьзлени бир идарасы болгъан дагъы, идарасы деп къояйыкъ шогъар. Шо идараны юрютме тарыкъ. Агьа, о тюелени сакълама тарыкъ, малланы сакъламагъа тарыкъ, о товарланы гелтирмеге тарыкъ, ону гьайын этмеге тарыкъ. Олар бир ёкъ чу, 100 ёкъ чу, минглер булан болгъандан сонг, ону гьайын этеген ишчилери болма тарыкъ. Ону жыягъан, ону пайлайгъан, ону шолай адамлагъа, оьзлеге де тийишли закатны бермеге. Неге тюгюл, оланы да ожакълары бар, уьйлери бар. Олар шону уьстюнде дагъы зат этмей. Тарыкъ буса о тюелени сакълай, тарыкъ буса о сыйырланы сакълай. Пуч болма къоймай, бузулма къоймай, ашлыкъларын сакълама тарыкъ. Шолай адамлагъа да тийишли закат. Сонг Аллагь учун оьзю бир Аллагь ёлунда къазаватгъа деп, яда буса Аллагь учун илму охумагъа деп, ожагъын, орнун къоюп, мисал учун, Буйнакск исламский университет дейик, шолай яда башгъа университетлер болуп, яда башгъа ерге гетгенлер болуп, шолай Аллагь учун илму охума чыкъгъан адамлар, Аллагь учун яда буса къазаватгъа чыкъгъан адамлар, шолайлагъа деп бермеге тийишли закатны, къардашлар. Сонг сапарчыгъа да тийишли закатны бермеге, эгер де сапарчыны оьзюню малы ёкъ буса, бир ерде болуп къалды, машини бузулду, гетме ёлу ёкъ, заты ёкъ. Шолай адамгъа да къарайсан, чарасыз, агьа, мали мен къолай этейим гьали сагъа, мотор бузулуп къалгъан, мисал учун, яда дёгерчиги тешилген, бир зат болгъан, бир манат акъчасы ёкъ кисасында, шолай адамлагъа да закат бермеге тийишли, къардашларым. Сонг да закатны бермеге ярайдыр, Аллагь учун закатны бермеге ярайдыр борчу бар адамгъа. Гьалал затдан борч этген. Мисал учун, авария тюшюп къалды, аврув болуп къалды. Яда буса яшын уьйлендире эди, яш етишген. Дагъы гьалиги уллу мебеллер булан тюгюл, яда буса тойлар булан тюгюл, яда гьарамлар булан тюгюл. Гьалал ёлда яшын уьйлендирмек учун алып борчгъа кёп адам бола, олай борчгъалагъа. Аракъыгъа, башгъа затгъа деп тюгюл, тюзенмегиз. Шолай бола, етишип яшы, нетесен, айта бара, 30 йыл болуп бола яшынг, нетесен, уьйлендирмей муну дей. О шолай ерлеге уьйлендирмек учун алгъан биревден 50 минг манат акъча, 100 минг манат акъча, нечик буса да бираз да аны берме, о къызгъа да бермеге тарыкъ, гелген-гетгенни кютмеге де тарыкъ деп айтып, гьалал ёлунда алгъан, муна шулай борчгъа гиргенлер бола. Муна шулай борчгъа гиргенлеге де закат бермеге ярай, къардашлар. Шолайлардан излеп. Гьалиги заманда борчгъа, закатгъа берегенлени тапмагъа да къыйын деп, булай гьаллар да геле. Бу да бар. Неге тюгюл, 13 минг гьар яшгъа бере. 13 минг, 13 минг, 13 минг, 13 минг. Дёрт яшы бар адам, иши де ёкъ буса, 52 минг манат акъча ала. Кимге берейим закатны дей. Къарап, юртну ичинде оьзюнг билеген бар буса, агьа, шу нечакъы да талаша, нечакъы да талаша шу адам. Болса да етишип болмай дегенлеге, шолагъа бер. Сонг да шу закатны алагъан адамлар, биз оьзлеге айтып барып, садагъаны берегенде, закатны берегенде. Шо этилеген, жамаатдан болсун, юртдан болсун, закатны береген адамланы, яда садагъа этегенлени, межит болсун, межитге гелген акъчаны уьлешегенлер болсун. Кимлеге айтып барып биз шоланы бере болсакъ, шо адамлагъа да ярай азгъына бираз жибинме алмагъа. Шо этилеген оьзлеге къуллукъну да къадирин билмеге. Оьзлеге башгъалар этип турагъан къуллукъну да къадирин билмеге. Мисал учун, борчлу айтып, язны яллавунда туварчы яда сиривчю къыркъ малны сакълагъан адам, йылны боюнда да сакълап, шолардан бирисин шариат борчлу этген закатгъа чыгъармагъа. Я сен аласан шуну. Сагъа гелип шуну берме борчлу. Савлай берме борчлу. Союп да тюгюл, сен разы болсанг, союп берме де ярамай. Савлай берме борчлу. Я алып шо малны, баракалла, Аллагь рази болсун, ба, я сен бизин эсгергенсен. Баракалла деген сёз узамай бар. Валлагьи, оьлтюрюп ташлап, шо берген малны оьлтюрюп ташлап къойгъанлар. Олар шуну мен кютюп де болмайман, не болар, шуну бичакъ тартып берсенг, мен бир амал этермен деп айтмай, оьлтюрюп ташлап къойгъанлар. О саялы, къардашларым, закатны бермек борч йимик, шо алагъанланы да къадирин билмек де борч. من لم يشكر الناس لم يشكر الله. Ким шо инсанлагъа шюкюр этип бажармаса, Аллагьгъа шюкюр этип де бажармас деп айта. Муна Абдуллагь булан айландым, межитни мудири булан айландым. Гьали къара, шу списоклагъа бизге гёре къарай гелдим, мен де как имам айланып къарай гелдим юртну ичинде. Бир дагъы бир керен шу булан мен оьзюм де барып къарайым гьали, нечик экен положение. Гьар заман бир йимик болмай, яшлар оьсюп къала, уллу бола, военныйлар болуп тюше, акъчалар къазанма башлай. Гьар ожакъгъа, шо биз чарасыз экен деп айтып айтагъан ожакълагъа 5000 манат береген заманда, бир ерге баргъанбыз, 10 000, шулар бираз ожагъы бираз бек чарасыз, шулар 10 этип берейик деп бергенбиз. Гьали бу 10 000 манатны да бир башгъа да тюгюл, бир ай узагъында ишлеп турагъан, зарплатасын алып гелген адамгъа чакъы да, Аллагь рази болсун, къабул садагъа болсун деп сама айтмадыкъ. Авзуна къарап къалдыкъ бу шу адамны. Шолай гёрегенлер де бола. О саялы, къардашларым, шо закатны берегенлеге Аллагь борч этген йимик, шо закатны алагъанлар да, чарасызлар да, Аллагь рази болсун, я Аллагь, шо бизин эсгерген йимик, бизин эсгерген йимик, сиз шо садагъа булан, закат булан, къол узатмакъ булан, акъча булан, бокъча булан Аллагьу Таала сизин гьар бир яхшылыкълар булан эсгерсин деп бир дуа этип сама бажарсын. Шо закат бергенлеге, садагъа этгенлеге, къадирин билип этген къуллукъ. Бу таякълар булан атышлагъан янгыз закат берилегенлеге сёйленеген зат тюгюл, закатны алма тийишли болгъан адамлагъа да сёйленеген. Сонг да инсан оьзю азгъына жимирленме къарама тарыкъ. Ятып туруп уьйде оьзю де, агьа, оьзю бар, къатыны бар, уьч яшы бар, беш яшы бар дегенлей, гьеч зат этмеге де аварасы да ёкъ. Гелтирип, бир-бир адамлар шогъар мен закат бермеге тийишлимен дей. Муна булай бир аваралар да бола. Масала, эр гиши болгъан сонг, адам уьйню, ожакъны еси болгъан сонг, агьа, неге мен, бирев мени харлай, озокъда, башгъа, о бир бар халкъ, къади молла да болуп, учёный да болуп, глава да болуп, дохтур да болуп да бажармас. Адам оьзюню гьакъылына гёре, Аллагь берген пагьмугъа гёре астаракъ талаша болгъан кюйде. Амма талашмай ятып турамыса, ана шо адам яман. Шо адам согъулгъан не дюньясында да, не ахыратында да. Бир зат этмейсен ожагъын сакъламакъ учун. Шулайлардан да болмайыкъ, къардашлар. Гьаракат этейик, шо гьаракат этген заманда, агьа, сени гёре шо адам, я, шуну гьаракаты да бар, агьа, шогъар мен къол узатайым гьали деп айтып, о адам да садагъа этмеге де муштарлы болажакъ, иншаллагь. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Гьалиден сонг этилежек садагъаланы да, закатланы да гьар бир тюрлю балагьланы алдын алагъан, яман, эмсиз аврувланы алдын алагъан, хаталаны алдын алагъан, къабул болгъан закатлардан, садагъалардан болсун, я Аллагь. Шу закатны гьайын этип, садагъаны гьайын этип чыгъарагъанланы да малына мал къошсун, баракат салсын, ниятларына етишдирсин, яхшы ниятларына Аллагьу Таала, ожакъларына, орнуна баракатлар салсын, я Аллагь, къардашлар. Къардашлар, шулай бир-эки билдирип оьтейим. Гёресиз, сентябрны 1-инде, къардашлар, школа иш башлады. Школа, садик иш башлады, къардашларым. Шогъар гёре юрт болсун, эки ян болсун, дагъы школа барма башлагъан сонг яшлар, бир нече орам бар шу юртну ичинде, бир нече орам бар юртну ичинде. Асфальт этилинген. Шо орамланы ичинде, гёресиз, кёп уллу лежачкалар да салгъан, салса да, эбетип болмайгъан кюйде бас, шонда машина гийген адамлар кёп. Жагьил, уллу. Шо жагьилде де къарасанг, бир-бир уллулар да артда къалмай, тюзю. О саялы бёлесиз муну. Шо эки къат алып яш чыгъып къалса, Аллагь сакъласын, бир амал болмаса, къул болуп турма тарыкъсан. О саялы тилев, хасокъда, бу янгыз сентябрь айны 1-инде тюгюл айтылма тарыкъ зат. Къачан да оьзюбюзню башыбызда болма тарыкъ. Юрт болсун, шагьар болсун. Хасокъда шу пешеходный переходларда кёп уллу знаклар бар. Агьа, «Осторожно, дети!» деп шунда знаклар бар. Гёресиз, о къойчакъайдан къалгъан улан Жабрайыл гирип школалагъа, садиклеге, уьйретип айылына, нетип айылына. Шончакъы да, къардашларым, шу бизге агьамиятлы масъала, тема. О саялы бирдагъы керен эсигизге салабыз, хасокъда шу учебный год башлангъан заманда юртну ичинде, сонг шагьар болсун, не ер болсун, шулай машина гийген заманда, къардашлар, бираз аста болайыкъ, хасокъда шулай яшлар кёп юрюйген школаны, садиклени алдында, къардашлар. Сонг, гёресиз, 11 сагьат 54 минутда чакъыра гюндюз тюш намаз. Шону йимик гелеген жумагюн, 15-нчи сентябрда, 11 сагьат 51 минутда бола жума намаз, къардашлар. О саялы биз гьар заман шу 12-ге кюйленип къалмайыкъ, муну бираз эсгерип тураман сизге. Гелеген жумадан сама башлап, къардашларым, заманында жумагъа тез гелмеге къарайыкъ. Лап яхшы бола, зикругъа ортакъчылыкъ этер йимик тез гелип болса. Бу намаз чакъырагъан вакъти 11 сагьат 51 минут. Гьа, 12-де чакъыра чы деп шогъар кюйленмейик. Гёресиз чи, башгъа гюнлер биз 12-де чакъырмайбыз намазны. Намаз тез бола. Гьар заман болуп болмай, къышда да, язда да, гюн къысгъада да, гюн эркин заманда да бир йимик намаз чакъырагъан вакъти болуп болмай тюшде. Любой ону астрономгъа айтсакъ, бизин илмубузну ноль этип къояжакъ. Шо гьали 12 битгинче де тюш намаз болгъан вакъти. Гелеген жумадан башлап, къардашларым, заманында жумагъа гелмеге къаст этейик, Аллагь къабул этсин. Сонг жума намаздан сонг уллу межитни буруларда, авул межитни буруларда токътарсыз, бир-эки сёйлеме тарыкъ сагъа болажакъ, болмакъ. Алгъырдан гелген жаназалар, Бугълен юртдан, хоншу юртдан Гьажини къызы Бевханумгъа